N ki mi kaa-oo. Ŋaan bompojinjiŋ u toorii doo a paak. U ji ti teekir teenaan fin din jamu fɔkintina. Ei, sapaa ndeka. Sukur be. Min kaa-oo. Yennu-wee. U din baar a boor ki tan mun puk na fɔkint a mii koo nli. A mun yen biak tee ka bɔntir ka. Ki saa yet a, na a mɔk likirii ŋaan yet min daa lulin ki bel a fuun kpaat. Sukur be. Yennu ni. Nirɔ i na, ma li be li kunkɔɔ. Nirɔ i ki loon-a, u kpan ki loon-a. Li lek i tee daar nba ki u tan baa la u mɔk niŋ, a somm nyun paak nan taa bin ki ki somm naŋaruŋ. Ki leeb yik-na, ki hoot-a, ki pɔi-ya, ki kpamm. Nan ŋɔɔ i taŋ i baa. Waa i tana a. A i la na nirɔ ki mi nyin dukita, a ki ki somm nyun paak. Ki bia seek yik nwaan. Nang kuang.